Mawa kata mbaca riana pulungu nai Miri la hilu Kambiara welingu Pamalangu 148. Na temana: Malawa mbu ndaba nda ka da wotunya na tamu nai Miri. Angu mbuhangu mbu ndaba la pa tamu nai Miri Yehu Karitu, ta pamalangunya i Miri ba ta pahamburu beli la Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Angu ba ta ronguya na pulungu la lodu na, ta patinginya la mbuku pulungu na kawuku la wasiat. Na pulungu na paronguda welingu la Huratu Matua Pamalangu 148. Na pulungu na makawandi welingu Huratu Matua Pamalangu 148 la ndalaru 5, ba wana: Malawa nyuda mbu ndaba da ka da wotunya na tamu nai Miri, nadu ba hupu li na nyuna du hi padikanya mbu ndaba da. Angu mbuhangu mbulu hala la pa tamu nai Miri Yehu Karitu. Na pulungu na paronguda rukuna wotu hailanya na tamu nai Miri. Nyungga na mbaha etinggu ba ha wanjirunya ndumana ba itaha wala mbunga da makahunga la anda. Jaka ndia la pangia na mandamuda pa kahulaku na runa angu na walana. Hamambu la haminguting. Nyungga ku mbaha eti ba ku laku la padua pingi ai. Ronguya na kanggoruku na wai. Ronguya hamba da pini da mahawurungu. Nyungga ku mbaha eti ba ku ngitangu na wulangu angu na kandunu. Angu na ngilu na maparuru toma la lala manulangu. Ba talanga ba ku bailia angu ronguya na padikangu la weli winggiru. Nyungga ku ronguya na malu tau dangu ha weli ngundu marangga pangepingu. Nyungga ku haruanduya ba ngitaha da anakiada da mapajulu. Da mariki angu rongu na lingu ruku padangu da tau malangu. Na tau welingu padikangu ya. Angu mbuhangu mbulu hala la pa tamu nai Miri Yehu Karitu. Pamalangu 148 la ndalaru 5, ba wana: Malawa nyuda mbu ndaba da ka da wotunya na tamu nai Miri, nadu ba hupu li na nyuna du hi padikanya mbu ndaba da. Nggamu yaka na mapauhi halana la ndalu riana na pulungu? Na pawukuna mbulu halana tangu pakariamu pawotunya na tamu nai Miri. Ia tuhaka mbulu hala marangongu, mata lodu, wulangu, awangu, tandula, kanjonga dangu mbulu hala na padikana, mbulu hala da banda kaluakal, marimba, tau matua dangu bidi tau. La dalu mambiruna ba na papiakamu weli. Ba kahaunya na ludu wotungu papadikamu pakariamu dangu tau. Pamalangu paitanya na mbaha eti dangu pangadanya wotunya i Ala mapadikamu. Angu mbuhangu mbulu hala la pa tamu Miri Yehu Karitu. Mbulu hala na mamatu-matu papadikangu tandaya na mapadikangu, matawa na tau mbu palua ka padelia na pahamu wangu wikina. Dangu na ronguya na taleli nggoru na padikangu. Na ludu na tau dangu papadikangu. Na kahaungu dalu mbaha eti la pawotunya i Miri. Amin. Mai ta hamayangu. Miri maningu la awangu majangga, matawa ka ma wotu hailanya na tamu. Ba ma pamalangu, ba nda padikamunyaka na awangu tana, hamana nyuma ata lihi-lihi, maningu ma la pinu tana yiana. Ma palaku yiana hamayangu, rukuna na tamumu, na anamu Miri Yehu Karitu. Amin. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat Saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.